Kao si, quay rup tay đŏng ya. Bơh kơi jay ya, ăn tôr păl kon sau ki mi. Bơh kơi jay. Kao si, kơ ueh tin. Rnôk kao si kơ bơh quay rup ya. Tê chul. Ueh. Jay bơh kơi su. Tơm play, play bơ, play nê. Play bơ, play apo. Tơ rdeh tơ. Rdeh păr tơ. Bơh kơi jay ya. Bu su tăm bri krong rong ram, mân su bơh geh pun hi gŭ su. Hôm yot bri mi phin. Kao si mâu na ta. Hiu prai vườn ya, ya ti ueh vườn păng. Na het. Ntŭk ndrich tach. Geh prăk năm dah rvăt bai nê tah ueh nê ya ti ueh. Pra a geh măt pih mâu mpôl mi. Tôk mi rba păng êng đăng tôk jan pra. Jay kon klai gâp bơh kơi ya. Gâp ndĕch rup bơh kơi ya. Bơh kơi ya. Tê dŭt nhar jay pa bla. Pa bla jay tê. Jay chôn nhar. Ê, yuk mi ăp tâl. Jay pha lơ geh koh pih, sau me. Mra ndơ lơ ueh, koh pih. Tăm si dôk ueh ma rơdi ai. Ai geh ương bai dôk ai tăm bar hiu nda. Kuê kon ngai ai tôk ueh tăm. Ueh ya. Srăng srăng lăp lah cho chun hơi lah. Lah em bor sơ rek. Tăm ôi mpau i tu tu pa na, tu tu mpau i kênh tu chik. Tăm guah guah na na, tu tu guah. Ma tu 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 tu. Ui, dah plal mâu pa ha. Mâu ui mâm chik, chik ra năm hậu ta. Play puñ bơ geh tu kon ê. Play puñ bơ gĭt tu ăn pra anh. Bon hơ ta kênh mpar njuñ hiu ta yot. Hơ anh geh tăm, ăn pa tăm lô pra bơ geh hon. Tu hon. Ta tăm bơ lưn ai. Nô. Ai mbor pa đah tu đăng ngăn êng dun hơ. Tăm rau tăm ui dô tăm sre ti ui dah hon dah ui. Hông năm nay tơm bơm hơt ăn tăm dương mrăk lăm mâi ba. Kênh tôk păl tôk lưn kơ se pơ tôk ueh na. Tôk lơ kro lĕ pơ tôk. Tôk yut rih tu bu tôk ai trup tôk rih pa. Lơ kro tôk yut rih tai pơ tôk. Tơ mâu rdeh kai ê ndơ. Lê ndơ chi dơm i ndơ. Kơ gĭt na hing.